Уажәы Аманынтәи амҩа ҳақәуп Петра ҳәа изышьҭоу музеик иаҩызоу ажәытә қалақь ахь. Ҩаԥхьа мҩанызара ҳзыруеит Инал Гьечбеи Жана Леиԥҳаи. Шықәсыбжак аахыс ҳаҽыззыҟаҳҵоз ари аныҟәара аламҭалаз арратә ҳақьым, апҟаҩы Инал Гьечба аԥсшьарамшқәа игеит 12 мшы ҳара дҳацзаарц азы. Уи аамҭа ԥшааны абас ҳныҟәара ахьирманшәалаз азы ҳааԥсаӡомызт ҭабуп ҳәа иаҳәара. Уажәы амҩа ҳахьеицку абас иҳәеит: "Сара иҟасҵо зыҟасҵо саб Иаҳиа Гьечба иаҳаҭыр азоуп. Убри аҟынӡа Аԥсны игәы зыбылуан, ҽнак уи ахьӡ анимҳәоз ыҟамызт" ҳәа. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа Иаҳиа Гьечба иабдуцәа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра игәы иҭакны анхара ҭыԥ ааихәахьан. Иаҳиа иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, уи иԥа Инал Гьечба иаб иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра иара иахь ииасит, изныкымкәа Аԥсны даахьеит. Мчыбжьык инацны иҭаацәагьы иаргьы ҳара сасцәас иаҳҭан, ҳаԥхьаҟагьы иаҳҭааран иҟоуп. Саб иԥсы иабоит, уи игәы ишахәо агәра згоит, Иорданиа иадҳәалоу авидеокадрқәа аԥсуа телехәаԥшцәа ирбартә, сара мҩанызарахь ишәзызуа ҳәа иҳәеит Инал Гьечба. Ҳаргьы иаҳҭахуп арҭ ателедырраҭарақәеи иҭҳажьран иҟоу ашәҟәи Иаҳиа Гьечба игәалашәара иазаҳкырц. Амҩа ҳақәуп Петраҟа. Иааҳакәыршан иаҳбо шамахамзар цәҳәыроуп, ԥслымӡ сакароуп. Уажәшьҭа иахьатәи Петра ҳалалоит. Инал Гьечба иҩызцәа ҳԥылеит, ара акырӡа бзиа ирбо ачаи анаҳдыржә ашьҭахь, Петратәи амузеи ахь ҳнарыԥхьеит. Петра аартын 1812 шықәса рзыҳәаны Англиатәи аныҟәаҩцәа ирыбзоураны. Уанӡа ара иԥсыз қалақьын ҳәа иԥхьаӡан. Иоҳан ихьӡуп, Лодвиг, Иоҳан Лодвиг Бергхарт. Уи раԥхьаӡа иибаз, избаз убри аҭыԥ, аха аӡәгьы иарымҳәаӡацт, избанзар нас иԥырҽуеит ҳәа ус ргәы иаанагон. Ауаа изымдырӡакәа ианыҟало, нас иара ус ишыԥшӡо иҟалоит. Ари жәбома ара? Ауаҩы ишьапы. Уи статуа еиԥш иҟан абарҭ рҩыза. Уахьыҩнало ас иубоит, игылан ас астатуақәа. Ҳара ҳиара ҟалаанӡа актәи ашәышықәсазы дара ахьгьы рыман, асаркьагьы, асаркьалыхгьы. А вот эти уже третий век нашей эры. Да. Это рукоятка от двери, написано. Это интересно. Как сейчас, как теперь. Иҭабуп, иҭабуп. Иорданиа тәылаҿы иналкаан зыӡбахә уҳәаша, атурист рацәа зҭаауа ҭыԥны иԥхьаӡоуп ажәытәтәи араб қалақь Петра. Раԥхьа уи Идумеи иаҳҭны қалақьын, нас Набатеитәи аҳҭынра иаҳҭны қалақьхеит. Петра ахьыҟоу амшын цәаҳәа аасҭа 900 метра иҳаракроуп. Убри аҟынтә аԥхын ара аҭакар уқәнамыргыло ишоурахоит. Петра уахьҭало наҟ-ааҟ ахрақәа рҽеиҵырхуеит 60 метр аҳаракыра аманы. Ара иаҳбо зегьы ахра ҭаԥҟаны иҟаҵоуп. Ҳара уажәы ҳааины ҳахьыҟоу араб тәылаҿы инарылукааша Петра ҳәа ақалақь, ахаҳә иалху ақалақь ҳәа абас еиҭаугоуп. Ара уажә макьана ҳахьыҟоу ақалақь аҭаларҭоуп. Наҟ иҵегьы ҳнаскьар, хымԥада, уи ҳбарҭахоит иаҳа изакәытә қалақьыз. Уажә араҟа ҳазнысыз амҩаҟны иаҳбоит абас коридорк иаҩызаны, хаҳәла ичаԥаны, ауаа злаҭалоз акәын. Аха уи аҭаларагьы дара иара иатәыз рыда уаҳа уаҩ дызҭалаӡомызт. Хымԥада, уи ашәаҟны игылан ахьчацәа ишахәҭаз еиԥш, иҭарҵоз дырдыруазар акәхарын, аха хыхь ала, аганқәа рахь ала уаҩы дзааиуамызт. Абас ихьчан ари ақалақь. Нас иҵегьы ҳнаскьар, хымԥада, иаҳа иаҳбарҭахоит иара ақалақь хаҭа. Аха абраҟа ҳгыланы, ҳааҭгыланы аҭыхрақәа зымҩаԥаҳгаз, абраҵәҟьа ҳара иаҳбарҭоуп аԥҳәыс анцәа ҳәа изымҵаныҳәоз лсахьа зну ҳәа. Уи асахьа уажәы хаз ҷыдала иҭыхны ишәҳарбоит. Петра ақалақь акыр шәышықәса ахәаахәҭра ду ахьымҩаԥысуаз ҭыԥын. Уи иабзоураны ари ақалақь есымшааира иҿион. Аха нас Римаа ахәаахәҭра даҽа мҩак анарҭа, Петра ҭацәуа иалагеит. Абас, быжьба иреиҳау адунеи аҟны иџьоушьаша ахҭысқәа рахь иԥхьаӡоуп абри ҳааины ҳахьыҟоу Петра. Ари ихаҳәхаз ақалақь ҳәа иашьҭоуп. Ишаҳзеиҭарҳәаз ала, араҟа анкьа ацивилизациа ду ахьыҟаз, арабцәа ахьынхоз тәылан ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақалақь ари уажәшьҭа иаркуп, ара уаҩ дынхаӡом, амузеик иаҩызоуп, адунеи акәакьқәа зегьы рҟынтәи абраҵәҟьа атуристцәа ҭаауеит. Иахьатәи аамҭазы есышықәса Петра иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара наӡоит миллион бжак инареиҳаны. Абедуинцәа ара иаҭаауа атуристцәа рымаҵ руеит. Амахҽқәа ирықәдыртәоит, аҽқәа ҵаҳәаны инаргаҩаргоит. Арҭ зегьы абедуинцәа рхы зланыҟәырго ԥара рҳагоуп. Акыр шықәса ҵуеит абраҟа хаҳәык камҭәеижьҭеи. Изларҳәо ала, абри убри аҟынӡа еиқәуп абри, ари аԥсабароуп иҟазҵаз, аха амҩа ахьцо, ари ауаҩытәыҩса инапы иҟанаҵеит. Хыхь еиқәу зегьы уи аԥсабара аҟынтәи иоуп, аха иаҿымбгарц азыҳәан нас аус руазар акәхап аспециалистцәа. Километрак аҟынӡа аура змоу ахаҳә ҭаԥҟаны иҟаҵоу аҭшәара Сик уахьҭысуа игәоумҭар ауӡом арҭ рганқәа рҿы аҭыжаара шыҟаҵоу. Ари аҭыжаа ала акәын Петра инхо аӡы шрауаз. Ара акырӡа аҭакар шыҟалозгьы, ақалақь ссир иаланхоз ауааԥсыра зныкгьы аӡы рыгымхацызт. Аҩганкгьы хаҳәла иҩаго аҭшәара Сик уанынҭыслак, уҿаԥхьа иаацәырҵуеит амавзолеи Ель-Хазнеи ҳәа хьӡыс измоу, ахра ҭаԥҟаны иҟаҵоу ахан ӷьазӷьаз. Уажә ҳааины ҳахьыҟоу Петра ақалақь, ахаҳәтә қалақь аҟны зегь раасҭа ихадоу ахыброуп, ханын анкьа. Изларҳәо ала, абри ахан аҟны асасцәа дуқәа анырҭаауаз иахьрыдыркылоз ауп. Аха аамҭак азыҳәаны араҟа анцәа иҳәара ахьымҩаԥыргоз уахәаман иҟан ҳәагьы рҳәоит. Макьана инагӡаны абри ахан иаҵаҵәахуа амаӡақәа аӡдырааӡам. 7 метрак иҵегьы ҵаҟа макьана иҭҵаамкәа ақалақь ыҟоуп ҳәа рҳәоит. Абас еиԥш абри ахан хьыҵәцара Петра иаҵаҵәахуа амаӡақәа даараӡа ирацәоуп. Уи аӡдыраара ҳара ҳакәым, дара аҭҵаара иаҿугьы ирылымшац. Абедуинцәа ара ԥыхьагьы иахьагьы иԥшаауеит, ахьы ҵәахызар ҟалап ҳәа азыԥхьаӡаны. Есышықәса араҟа аҭыжаарақәа шымҩаԥыргац имҩаԥыргоит аҳәынҭқарра. Аха макьана инагӡаны ахан зегь аарԥшра рылымшаӡац. Ахан зықәгылоу ашьаҭаҟынӡа имнеиӡац. أول عشرة محبوبي يا عيني هداني خاتم ألماس هو قصدي. Ари шыжәбо еиԥш, амахҽ ари араб тәылаҟны даара ҳаҭыр зқәу ԥстәуп. Рхы иадырхәоит зехьынџьара. Даҽакы абри абра ҳахьыҟоу иацҵарц исҭаху, абарҭ аханқәа рҟны иану ауаа рхырҿсахьа, абаҟақәа рсахьақәа, рыхқәа рхагылаӡам. Ну, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп. Шьоукы ирҳәоит, уи аԥсылманцәа абас рыхқәа рхаргыланы, дин дара иртәӡамызт ҳәа, убри рдин иаҵанакуамызт, убри аҟынтә ирхырхит ҳәа. Абар абыржәы абрахь акамера ахы урхар, иааиуеит ахьчацәа. Петра, ахрақәа, ахаҳә дуқәа ҭаԥҟаны иаԥҵоу амҩақәа, аҩнқәа, аханқәа, акультуратә ргыларақәа ҟаҵан еиуеиԥшым ашәышықәсқәа рзы еиуеиԥшым амилаҭқәа, ажәларқәа. Ҳера ҟалаанӡа 18-тәи ашәышықәсазы Петра аԥшәымара руан аидумеицәа. Ҳера ҟалаанӡа аҩбатәи ашәышықәсазы ара инхон анабатеицәа. Ҳара ҳера 106 шықәса инаркны 395 шықәсанӡа ара аҳра руан Римаа, Византиаа, арабцәа. Ҳара ҳера 12-тәи ашәышықәса инаркны ара иаԥшәымацәан аџьарныҟәгаҩцәа. Араҟа иаҳагьы џьашьахәыс иуԥхьаӡашоуп ахаҳә ҭаԥҟаны зыҟаҵара алыршоу амфитеатр. Уи ҩаԥхьа ишьақәнарӷәӷәоит ара Римаа аҳра шыруаз аамҭак азы. Аҭоурых дуӡӡа амоуп, аха инҭкааны абри аҭоурых, иара ақалақь шаԥҵахаз, ианаԥырҵаз уҳәа еилкааӡам. Избан акәзар, зны аамҭақәак рзыҳәан ара ауаа аԥырҵит. Шьоукы ирҳәоит аибашьрақәа ирыхҟьаны, шьоукы ирҳәоит адгьылҵысра иахҟьаны ҳәа. Убри аҟынтәи абри ианиз ҳәа иахьа абас ишьақәырӷәӷәаны шықәсык ҳәа амаӡам. Аха акыр шәышықәса ҵуеит ари ақалақь ыҟеижьҭеи. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу амфитеатр, ари араҵәҟьа ақалақь, уажә иахьа ахаҳәтә қалақь ҳәа изышьҭоу аҟны акультуратә ԥсҭазаара ахьеилашуаз акәын. Ҳаблаҟны иаҳгап абри атеатр аҟны асцена аҟны иқәгылоз ауаа зеиԥшраз. Ажәа Петра абырзен бызшәа аҟынтә иаанагоит ахаҳә. Ари ақалақь иаланхоз анабатеицәа ахаҳә ҭаԥҟаны аханқәа, ҳаԥқәа, идуу ихәыҷу анхарҭа ҭыԥқәа ҟазара дула раԥҵара рылшеит. Арҭ зегьы нхара ҭыԥқәан. Анхарҭа шыҟаҵо ала иудыруеит еиҳа ибеиаз, иӷарыз, имчымхаз уҳәа. Ад Деир ҳәа ахьӡуп ахаҳә иагәылаԥҟоу даҽа ханк. Ари аҭбаара 50 метр ыҟоуп, аҳаракыра 45 метра. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу ахаҳәтә қалақь Петра ҳәа изышьҭоу агәаҟноуп. Араҟа ҳара иаҳбо ахыбра зегь раасҭа абри ақалақь аҟны иреиҳаз акәын. Шьоукы ирҳәоит ари анцәа иҳәара ахьымҩаԥырго уахәамак аҳасабала иахьааиуаз ауп ҳәа, даҽа шьоукы ирҳәоит ара аҳцәа ахьыржуаз ауп ҳәа. Аха еиҳараӡак ҳара ҳабла аниаанхо, абрантә уахьынаԥшуа зегьы апанорама абри ақалақь Петра зегьы унапсыргәыҵа иқәушәа иубоит. Абрантә ибзианы иубарҭоуп амфитеатр, абрантә иубарҭоуп абарҭ ашьхақәа, иубарҭоуп ахыбрақәа. Хымԥада араҟа ааира ауаҩытәыҩса идоуҳатә ԥсҭазаара азыҳәангьы акырӡа аҵанакуеит ҳәа сахәаԥшуеит. Ахаҳә иалху ажәытә қалақь Петра иамҽханакуа адгьыл дууп. 800 инарзынаԥшуа ажәытәӡатәи акультуратә баҟақәа ирықалақьуп. Арҭ иаҳбо ашьаҭақәа ирыбзоураны иаҳҳәар ҳалшоит, ма ҿыц зшьапы кыз ханқәан, мамзаргьы аамҭа ихнажәжәаз ргыларақәан ҳәа. Ишысҳәахьоу еиԥш, ЮНЕСКО иаԥхьаӡахьеит ақалақь Петра адунеи аҟны зегь раасҭа иџьшьахәу аҭыԥқәа бжьба рхыԥхьаӡарахь. Иорданиатәи ҳныҟәарақәа рҿы Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа акыр ҳашрызҿлымҳазгьы, ҳара ҳанҵамҭақәа ӷьырак ззырхаз Иорданиа инхо аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа роуп. Иацаҳҵоит урҭ рыҿцәажәарақәа. Уажәы ҳзыҿцәажәо Смаил Ачба Абаза фармацевтуп. Иара еиуеиԥшым аҵиаақәа ирылхны ахәшәқәа ҟазҵо дреиуоуп. Акыр шықәса ҵуеит уи аганахьала аус иуеижьҭеи Аман ақалақь аҿы. Дазҵаауан Аԥсны ас еиԥш аусура ыҟоума ҳәа. Афармацевт Смаил Ачба Абаза Аԥсны дмааӡац, изанааҭ ала иԥсадгьыл дахәарц иҭахуп, саҭаххозар, снеиуеит ҳәа иҳәоит. غير موجودة في دول ثانية، هذا بتهمنا كثير. Саргьы еиуеиԥшым, нас, информациа аганахьала саргьы издыруеит, уагьы иҟоу биологиа ҳасабла, нас, ихьӡуи, арастениақәа, иҟоуп абри аҩыза арастениақәа Аԥсны иҟоу, аха егьырҭ атәылақәа иҟаӡам, иахьыҟам. Аха убри азыноуп аусура еиҳа адулара аҭахуп. Избанзар даргьы егьырҭ атәылаҟынтәи иалагоит абарҭ аус аура убри аганахьала. Аганахьала. Еилыскааит, сара исҳәо иоуп, убарҭ рҩызцәа ахәышәтәра зылшо аҵиаақәа ирацәаӡаны Аԥсны зегьы иҭәуп. Амала аспециалист иоуп иҳамам, убри днеир, хымԥада, аптека ааиртыр илшоит, аус ду иур илшоит ижәлар рзыҳәан. يعني بأبخازيا عكس الأردن، يعني في نباتات كثير، ولكن لا. Арҭ акадрқәа рҿы ижәбо Гьечбақәа рҭаацәара Шьамтәыла, Сириа аибашьра ианалага ихҵәаны Иорданиаҟа ииасыз иреиуоуп. Дара реиԥш Шьамтәылантә Иорданиаҟа арҭ ашықәсқәа рзы ихҵәаз ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа 600 ҭаацәара ыҟоуп. Ан Асиа Макет дчеркесуп. Лыҷкәынцәа Агьечбақәа фҩык ыҟоуп. Уажәы акадраҿ ижәбо Башьар Гьечба Иорданиа дынхоит, дҭаацәароуп. Егьырҭ аишьцәа Омар, Абукир, Осман, Али Гьечаа Шьамтәылантәи ихҵәаны Аԥсныҟа ииасыз иреиуоуп. Даара ҷкәынцәа бзиақәоуп, рхатә бжьала инхоит. Аишьцәа руаӡәк Муҳамед Гьечба Аԥсны ирлас-ырлас дшаауагьы, уажәазы аамҭала Шьамтәыла дыҟоуп. Ирласны иҭаацәа иман нхара ҳәа диасуеит Аԥсныҟа. Башьар Гьечбагьы иҭаацәеи иани иман Аԥсныҟа аиасра игәы иҭоуп, аха уажәазы деиҵазырхо аусқәа имоуп. Азиз Мехтс Абаза иабду амҳаџьырра иагаз дреиуоуп. Аԥсны иԥсадгьыл шакәу дырны даахьеит, игәаԥхеит, аԥсабара дыхнахит. Ианду Гьечԥҳан, аԥсшәа бзиан илдыруан. Иабгьы ицәгьамкәа аԥсшәа иҳәон. Уи иҟны инҵәеит рхатәы бызшәа адырра. Иареи ихәыҷқәеи аԥсшәа рыздырӡом. Аԥсны адгьыл ааихәарц ихықәкуп. Иҷкәын аҵара далган Аԥсны дааганы иирбарц иҭахуп. Аԥсны азы зеиӷьашьарас иумоу ҳәа азҵаара аниаҳҭа, аҭакс иҟаиҵеит. Исҭахуп адунеи зегьы аҟны Аԥсны зхарҵарц хаз ҳәынҭқарран. Аԥснытәи аҳауеи аӡи аԥсабареи ԥхасҭамхарц, азауадқәа ҳәа акгьы шәмыргыларц ҳәа. Уажәы ҳзыҿцәажәо Муҳамед Чичба занааҭла арратә ԥырҩуп, аԥырҩцәа ргәыԥ деиҳабуп, дҭаацәароуп, ԥшьҩык аԥҳацәа драбуп, иԥшәма шаԥсыӷуп. Иашьа Ҳасан Чичба Аԥсны дырдыруеит, ара дынхоит. Муҳамед Чичба Абаза Аԥсны иазку ашәҟәқәа дрыԥхьоит, аинтернет аҿы деимдоит, аԥсуаа еизакны рыдгьыл аҿы еицынхар насыԥ дууп ҳәа дахәаԥшуеит. Иусура аныхиркәшалак, Аԥсныҟа нхара ҳәа аиасра ихықәкуп. Уажәы ҳзыҿцәажәо Иорданиа инхо Гьечаа рҭаацәара роуп. Арыӷьарахь ала актәи итәоу Гьечԥҳауп, Саҭанеи лыхьӡуп. Аҵара дҭоуп, дҭаацәараӡам. Анаҩс итәоу ари Гьечаа рҭаацәара дырҭацоуп. Сузан лыхьӡуп. Нана Ӷаԥс лыжәлоуп. Милаҭла шаԥсыӷуп. Илыдтәалоу лыҷкәын иоуп, Гьечбоуп. Еиқәаҵәала еилаҳәоу аԥҳәыс Наџьаҭ Мерза, арҭ Гьечаа рҭаацәара ран лоуп. Аԥсны имааӡац, аӡбахә раҳахьеит. Уажәы ҳзыҿцәажәо Амин Леиба Аԥсны дынхоит. Аӡын Иорданиа дыҟоуп, ааԥын нахыс Аԥсныҟа даауеит. Ажәакала, сыбжа ара иҟоуп, сыбжа Аԥсны ҳәа иҳәоит иара. Аԥсны еиҳа игәы иалнаххьеит. Пицунда аҩнаргылара даҿуп. Ихшара рыԥшьҩыкгьы Америка инхоит, уа аус руеит. Раб ирабжьеигоит Аԥсныҟа иаарц, аха макьана дара уа еиҳа еиӷьаршьоит. Амин Леиба 1972 шықәсазы Аԥсны даахьан. Иара дыруаӡәкуп раԥхьаӡа Аԥсны иааз амҳаџьыр хылҵшьҭрақәа. Уи аахыс маҷ-маҷ Аԥсныҟа аиасра аҽазыҟаҵара даҿын. Пицунда адгьыл иоуртә иҟазҵаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иоуп ҳәа иҳәеит Амин Леиба. Рамиз Гьечба акырынтә Аԥсны даахьеит, шықәсқәак Аԥсны дынхон, аԥсуа бызшәа еилырҵон Нона Ҭхәазԥҳа. Ицәгьамкәа аԥсышәала дцәажәоит. Аԥсны аибашьра аамҭаз Иорданиа арра маҵура дазхысуаз ааныжьны аамҭак азы Аԥсныҟа дааит. Бзыԥҭеи Гагреи дыҟан. Аибашьрахь дцарц аҽазыҟаҵара дшаҿыз, игәамбзиара иахҟьаны, Иорданиаҟа дхынҳәыр акәхеит. Игәабзиара анышьақәиргыла ашьҭахь, арра маҵура иациҵеит Иорданиа. Дҭаацәароуп, хҩык арԥарацәа драбуп. السنتين ثلاثة اللي بعديهم أكون رجعة أخيرة يعني. Нас раԥхьаӡатәи исус исҭаху уажәы аԥхынра Аԥсныҟа сцоит, избанзар сыҷкәынцәа макьана паспорт ҳасабла иасымҵаӡац. Аха убри ашьҭахь, хышықәса рышьҭахь, нас Аԥсныҟа ҳцоит, шьҭа сҭагылазаашьа еиҳа, нас сахьынхо зегьы еилкааны, нас сара. Закәи занааҭла инапы злакуи? أنا كنت أشتغل لا أزال في Рамиз Гьечба Аман иҟоу раԥхьатәи аҳәынҭқар Хусеин ихьӡала иаԥҵоу амашьынақәа рмузеи аҟны аус иуеит. Иара ааԥхьара ҳаиҭеит ари амузеи ҳаҭаарц. Ҳаргьы уи мап ацәаҳамкит. Иҭацәыз аамҭак ԥшааны, еиҭагаҩыс ҩаԥхьа Жана Леиԥҳа дҳацны ҳаҭааит, иааиԥмырҟьаӡакәа ауаа рацәа зҭаауа аҳ Хусеин иаҳаҭыр азы иаԥҵоу, шамахамзар иара дзықәтәоз еиуеиԥшым амашьынақәа рыла ишьақәгылоу амузеи. Ари амузеи ҳара ҳааира мзызс иамоу, ишаҳдыруа еиԥш, аҳ Хусеин иара ихьчацәа ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа ракәын. Ихьчацәа рхы иқәырҵон. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, Хусеин иҳәсақәа руаӡәк, ԥшьҩык аҳәсақәа иман, Черкес ҭыԥҳа шлакәыз. Уи длыман аԥа, уи акыр игәы зыбылуан абри ачеркес жәлар зегьы ахьықәынхоз. Убырҭ ахшыҩзышьҭрагь риҭон. Иҟалахьан ус еиԥш ахҭысқәа, убри арԥыс Аԥсны днеирц аниҭахызгьы. Абарҭ амашьынақәа руак дақәтәаны Аԥсны днеирц иҭахын, аха уи аамҭазы ақырҭуеи аԥсуеи еибашьра ахҭыс анымҩаԥысуаз акәын, азин ирымҭаӡеит. Ажәакала, аҳ Хусеини абри рмашьынақәеи ихьчацәеи ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа изларыдҳәалоу даараӡа ирацәоуп. Рамиз Гечба ари амузеи аҟны аус иуеижьҭеи акыр шықәса злаҵуа ала, машьынацыԥхьаӡа рҭоурых бзианы идыруеит. Уи акыр аинтерес зҵаз ахҭысқәа ҳзеиҭеиҳәеит, еиҳарак уи ажәабжь зызкыз аҳ Хусеини уи ихьчаҩцәа, Кавказ жәлар рхаҭарнакцәеи рыбжьара иҟаз апату еиқәҵара акәын. Уи ажәабжь џьаргьы ианӡам, интернет аҿгьы иузыԥшаауам. Ҳаргьы хымԥада еиҳа ҳзызҿлымҳаз ҳмилаҭ хылҵшьҭрақәа ирыдҳәалоу ажәабжьқәа ракәын. Урҭ зегьы арҭ ателедырраҭарақәа рҟны иаҳзымҳәаргьы, ашәҟәы ианҵаны аҭоурых иазынхартә ҳҽазԥаҳшәоит. Урҭ ирҷыдангьы Рамез Гечба ихатә лагалагь ыҟоуп ари амузеи аҿиараҿы. Уажәы ҳара ҳзыдгылоу амашьына иақәтәоу ауааԥсыра ҭызхыз иоуп Гечба Рамез, абра иҳадгылоу. Рамез ҳизҵаар ҳҭахуп абри аҩыза ахшыҩ изҭаз, изцәырҵит. Рамез Гечба ҳазҵаара аҭак ҟаҵо иҳәеит, ари арратә машьына злакәу ала, амузеи анапхгара ирысҭеит аидеиа аруаа ақәыртәан иҟарҵарц азы. Уи анагӡара сара схаҭа снапы ианырҵеит. Раԥхьа ақьаад аҟны аескиз ҟасҵеит, уи анышьақәдырӷәӷәа сиасит аманекен аҟаҵара, нас рышәҵатәы аиҿкаара. Зегь раасҭа иуадаҩын аманекен атәарҭаҿ итәоу аҟаҵара, аха уигьы саиааит. Абас иҳәоит зус ҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеиуа Рамез Гечба. Иара ари иусумҭа данахәаԥшуа игәы иазҳауеит, игәыбылра ду лымкаала бзиа ибоит. Рамез Гечба ибзоурала ҳара иҳалшеит аҳ Хусеин ара иреиӷьу имашьынақәа ҳарҭатәаны, ҳадгылан ҳфотоқәа рҭыхра, иара убас аҳ Хусеин ихатәы вертолиот ааигәагьы агылара. Абас ала, аԥсуа Рамез Гечба ибзоурала Иорданиа иреиӷьу амузеиқәа руак аҭаара ҳалшеит, ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа ирыдҳәало ажәабжьқәагьы имаҷымкәа ианаҳҵеит. Иазгәасҭарц сҭахуп, Иорданиантәи ҳаныгьежьуаз иҳамҩатәны ҳара Сҭампыл ҳшырҭааз Ҭырқьаа аишьцәа Ердынџьи Баақьи. Баақьи Аԥсны даахьеит, арахь нхара ҳәа аиасрагьы игәы иҭоуп. Ердынџьи Баақьи Ҭырқьаа ран Ԥсҳәы лыжәлоуп. Рабшьҭра Ҵабал иҭыҵыз роуп ҳәа рдыруеит. Ердынџь Ҭырқьба иԥшәмаԥҳәыс Цәеиԥҳауп. Ердынџьи Баақьи даара еигәырӷьеит Аԥсны рашьцәа Ҭырқьаа нхоит ҳәа ахьырдырыз, насгьы лабҿаба иахьеибабаз. Ҭырқәтәыла рабацәа ахьынхо Есшьеқьер иаҵанакуа ақыҭа Бычка ахьӡуп. Уа инхо ажәлақәа иреиуоуп Жьиаа, Кәаӡаа, Ешаа, Кәыџаа, Аншбақәа, Қапаа, Қачаа, Аӡынаа, Ҭрышьаа, Ауасаа, Баџьаа, Хәаџьаа, Лаурчаа, Маанаа, Ԥасаниаа. Абас ҳарҳәеит арҭ аишьцәа. Аԥсуа бызшәа иабанӡеиқәдырхеи? Аԥсуа бызшәа сара сықәлацәа раанӡагь ибзиоуп. Урҭ рышьҭа еиҳа ашьҭахь иааиқәазгьы еиҳарак ирдыруеит, ама ҳара ҳаԥшны иаҟаӡам иани. Издыруақәагьы ыҟоуп. Имаҷны ицәажәо, ҳич иззымдыруагьы ыҟоуп иани аԥсуа бызшәа. Ишԥаҟоу аишьцәа анеиҿыҵуа, аҩнаҭаҟны аӡәыр дынхома, мамзаргьы зегьы цоу? Раб иҭыԥ аҿы аӡәы дынхоуп. Изегьы иани ақыҭа аҿы дықәицаӡом. Аӡәы уа дынхоуп, иаб иҭыԥ аҿы уа дынхоуп. Уажә шәара ҩыџьа аишьцәа шәыҟоуп, аҩны иахыда, нас? Уа аҩны ҳамоуп, ара ҳаҟоуп, Сҭампыл ҳаҟоуп, уа есқьынагьы аусқәа ирҿалак, иуҳәа, есқьынагьы уахь ҳацоит. Аишьцәа Ердынџьи Баақьи Ҭырқьбақәа аус руеит Сҭампыл, аха иааиԥмырҟьаӡакәа рқыҭа, раб игәараҭа Бычкы иамадоуп, аҳабла рыцәгьа-рыбзиа ирылагылоуп. Аҵыхәтәантәи ажәашықәсқәа рзы аԥсуа бызшәа аҵара иаҳа игәцараркит. Дара ирҭахуп аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзы аԥсуа бызшәа дзырҵаша Аԥснынтәи арҵаҩы дрызнеирц. Ирҳәоит шаҟа еибабо аҟара агәыбылра шыҟало, еиҳарак ажәлантәқәа реибадырра, реимадара шыгәцаракылатәу. Убри аҟынтә аиҭанеиааира хымԥадатәиуп ҳәа иахәаԥшуеит. Досу ҳажәлантәқәа ԥшааны, аӡәык-ҩыџьак ирыдамхаргьы аимадара ҳабжьаҵаны, Аԥсны радыԥхьалара ҳалҳаршар ус дууп. Иара убас акырӡа аҵанакуеит атәым тәылақәа рҟны инхо ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рҭаара, аҭыхрақәеи аҭҵаарақәеи рымҩаԥгара, ателедырраҭарақәа раԥҵара, ашәҟәқәа рҭыжьра. Дара убарҭгьы еиҭаганы ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа иаԥхьартә иахәаԥшыртә рыҟаҵара. Абарҭқәа зегьы еицылан ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа ргәаҵахь агәыбылра аазыртуа мҩақәоуп. Нас урҭ амҩа ссақәа еицылан ацҳа дук иаҩызахоит, ҳарҭ зегь ҳаидкыланы ҳаԥсадгьыл аҟны ҳаиқәшәара, ҳаицынхаразы. Иорданиатәи анҵамҭақәа хыркәшо иҟаҳҵоит абас еиԥш иҟоу алкаақәа. Аибабароуп гәыбылрас иҟоу. Агәыбылра ахьыҟоу ашәҭгьы ӡыда аԥсы ҭалоит. Ԥсадгьылда иҟам ԥсҭазаара. Амчра ахьыҟоу адоуҳаи аҟәыӷареи ахыԥхьаӡареи рҟноуп. Ҳбызшәа ҳҳәынҭқарра иаҳҭынроуп, иагәеисырҭоуп, иахәышҭаароуп. Аԥсны агәеисра аанымкыларц, ҳбызшәа агәеисыбжь саркьалҵас ҳаиднакылароуп адунеи иалаԥсоу ҳџьынџь хылҵшьҭрақәеи Аԥсны инхо аԥсуааи.